MR Wheelchair, Wheelchair Mizoram-a inthokin ama lawn thei ta lo a na, mi harsa ve deu el a na. Eini Churachandpur buoina a ngai poimaw leiin hi hi an voi khat dang char an lo dawn ding ka thaw thei sun tiin mi lo sem pek ro mi tia hi Khonumphai hai kawla kan inhlan a nih. Langza chen kan zu sem tum a nih. Lawn thei ta lo a ni chu maw ma he. Mister Wheelchair a nih. Oh, Mister Wheelchair a ni chu maw ma he. Oh. Ai le kan zani vari hai kong thona. Mi lo sang wa hai na Bolero ding kan ni ta lang lang. Oh, le. Elen de no pu he. Duty post-na hi, duty post-a an dawn ding Pu Mister Wheelchair-in a hung pek. Ama khom harsa tak a nei le nei lo kara ama hung thei si naw a. Chu chu tlangvai duty-hai dawn dinga a hung pek hi vawisun hin an ni kawla kan zu inhlan a nih. Hun maw? Na tawra ken, lawm sun sun ka ti. Oh. Mister Wheelchair, YouTube maw? Channel-a inthokin tui dawn ding an hung pek. Kan lawm em em a nih ti hi. Kan hung hril dawm a. Tui hi inkap hun ve lai na, a poimaw em em a. Hi nga pek lem lem chu a tangkai a pakhatin chawi el te ni la hin. A lawm bik a nih. A bur din ne ken maw. A chin a nun ko pek hi. Chu front line-a um hai kan lawm em em a nih ti chu kan le le. A san chu. A la zawng hna lei te aw khan. Hi ting han thawk khan, dei na ting han thawk khan. Hi lai. Hi ten va um la. Hi Mizoram-a inthokin Pu Mister Wheelchair-in front line-a, a thei ang tawk tawk a, ama hung thei si naw a. Ama hin video hun tawi ti an dang charhai ka lo hnem thei tak doi le tiin hi hi tui ring front line-a mi lo hang sem pek ro a tia. Chu chu Pu Mister Wheelchair-in tlawmngai taka eini laia dawn dinga, tui ring front line-hai dawn dinga a hung pek a nih. Hi hi in kuta kan hung inhlan ni raw se. Kan lawm khawp el hi. Ei unauhai Mizoram-a inthokin tui an hung pek a. Mister Wheelchair YouTube neitupa chunga khan a bik takin lawmthu kan zuk hril ni raw se. Kan lawm khawp el. Niam, kan lawm e. Hi hi Langza front line-a kan um na hi. Hi Langza khuoa ding hin Pu Mister Wheelchair-in, kei hi ringawta wheelchair-a intawl ka nia. Ka thaw thei sun chu, a hmuna hlak kan fe thei si naw a. An dang char voi khat ka lo hnem thei doi le tiin hi Mizoram-a inthokin a hung thawn a, chu chu mi lo hang sem pek ro a tia hi Langza front line-a duty-hai kawla hi tui hi Pu Mister Wheelchair-na ti ang takin inhlanna kan hang nei a nih. A chu kha, hung hril mei mei, ka bul han ngir la, Mister Nangin ṭawng ngar lan zo ne. Hi Mister Pu Wheelchair Mizoram-a YouTube channel pain, kei thaw thei dang iengkhom ka nei si naw a. An voi khat dang charhai ka lo hang hruk bit thei tak doi le tiin. Hi hi front line Sizang khuoa kan hang pek a nih an dawn dingin. Kan lawm e. Kan lawm e.